Хүндэтэ манай харагшад, мэндэ! Мүнөөдэрэй «Буряад аялгаар» бэлдэжэ хүргэдэг дамжуулгамнай эхилхэ байна. Мүнөөдэрэйнгөө дамжуулгын дугаарта бидэ Ородой Холбооной Уласай Буряад Уласай Буряад театрай дарга Очирова Цыпилма гуайтай хөөрэлдэхэ студидэ уряад байнабди. За, мэндэ, һайн ябажа ерээ гүт? Сайн байна. Һайн ябажа ерээбди. За, хоюулаа мүнөөдэрэймнай хөөрэлдэхэ сэдэб мүнөө Монголдо амжуулжа байха ажал тухайтнай, ба Буряад театрай тухай хөөрэлдэхэ байнабди. За, Буряад театрнай хэдэн жэлэй түүхэтэй, ямар ямар үйлэ ажаллагаа ябуулжа, мүнөө хүрэтэр одоо оршон тогтножо байна гээшэб, энэ тухай хөөрэлдэе. Манай театр энэ жэл 90 жэлэй баяр болоһон байна. Һонин гэхэдэ, Монголой Нацагдоржын нэрэмжэтэ театртай адлибди, 1 жэл аха манһаа Монгол драмын театр. Тиигээд лэ 90 жэлээ мүнөө жэл угтаад лэ, энэ ехэ түүхэтэй хадаа Монгол орон руугаа аялын тоглолто хэе гэжэ түсэл табяад лэ, наашаа зорижо, тэрэ зохёохын ажал, хэлсээ гэрээгээ хэхэеэл ерээд байнабди. Тиигээд ерээд, манай түрүүшын ороһон газар Монголой эрдэмэй драмын театр, Нацагдоржын, дарганартайнь уулзаабди, Цэрэнсамбуу дарга, Ганхуяг аха гэжэ байжа, ноёдтой уулзаад, тэндээ тоглолто хэхэ гэжэ хэлсээ бариха гэһэмнай, баһа заһабариндаа оронхой байна. Тиигээд тэрэшье яахаб, тэрээнтэй тэрээнгүй маниие манай нүхэд найзанар угтажа абана, туһална. Юундэб гэхэдэ, хоёр гүрэнэй театрнууд шанга тиимэ нимгэн, халуун хани барисаатайбди, түүхэтэйбди. Мүнөөшье хүрэтэрөөл даа, 90 жэлэй хугасаа сооло олон дахин эндэ ержэ, аялан тоглолһон байнабди. Анха түрүүшыгөө ерэхэдээрээ аяар 1943 ондо маршал Чойбалсанай урилгаар, тиихэдэ манай театр бүжэг, дуунай драмын театр гээд байһан байгаа. Тиигээд лэ томо тиимэ аялан тоглолтодо олон-олон зүжэгүүдые, балет, дууряа гэхэ шэнги тиимэ гоё концерттэй ерэһэн байна. Тэрэнһээ һүүлдэ 65 ондо томо айлшалжа ерэһэн байна. 72, 76 ондо эгээл томо ержэ айлшалжа, зүжэгүүдые харуулһан түүхэтэйбди. 76 ондо ерэхэдээ, минии һанахада, Монголой томо-томо мэдээжэ уран зохёолшодой зүжэгүүдые манай буряад тайзан дээрэ зохёогоод, эндэ ержэ монгол харагшадта харуулһан байна, түүхэтэйбди даа. Мүнөө одоо дахяад? Дахяад 40 гаран жэл боложо ержэ байнабди. Тиимэ томо-томо аялан тоглолто гэхэдэ. Жэжээр жэл бүхэн шахуу ерэдэг лэ даа, тэрэ Гэгээн Муузада ерэхэ, Хүбсэгэлэй аймагта 2002 ондо манай мэдээжэ баһа дарга байһан, минии урда тээ Доржо Сультимов баһа тиижэ зохёожо оруулһан байна, Хүбсэгэлэй аймагаар ябаһан байна. Тиихэдэ намһаа урда хүдэлһэн захиралнууд Доржо Сультимов, Майдари Жапхандаев, Кондратьев гэжэ дарганар, Балбаров, асари томо-томо ноёд байгаа ха юм даа. Тиигээд лэ тэдэ зон хуу зохёон байгуулжа асаржа байгаа. Тиигээд лэ энэ һүүлшын үедэл элдэб ушараар ерэхээ болиһон байгаабди. Тиигээд лэ тиигээшье болбол ходо утаһаараа ярилсаад лэ, ходо хани барисаатай лэ байдаг бэлэй даа. Одоо мүнөө удаа ерэхэдэ дүрбэн өөр зүжэг наадаха гэжэ байнат. Тиимэ, гансашье дүрбэ бэшэ, дүрбэн зүжэгөө соёлой түб үргөө дээрэ үдэшын сагта харуулхабди, тиигээд нэгэ хоёр, гурбан зүжэг хүүгэдтэ зорюулжа, хүүгэдэй ордон дээрэ үдэрнь, үдэрөө наадаха. Наадаха. Тиимэ түсэлтэйбди. Мүнөө одоо хэшнээн тооной хүн ерэхэ хаб? А баһа тодоруулжа дурдаа һаа, алдартан габьяата зүжэгшэд, арадай зүжэгшэд, одоо томо-томо зүжэгшэд, хойноһоо ямар-ямар зон ерэхэеэ байна хаб? Байха, 70 гаран ажалшад ерэхэ, тэдэнэй хахадынь зүжэгшэд, бэшэниинь баһа тэрэ ара талын ажалшад юм ааб даа. Томо-томо манай асари одод гэхэдэ, Михаил Елбонов, Дарима Сангажапова, Лариса Егорова, Марта Цыренова, Людмила Дугарова, үшөө дурдахада, Олег Бабуев гэхэ мэтэ томо-томо арадын зүжэгшэд ерэхэ байна. Россиин арадын зүжэгшэд ерэжэ, баһал тоглолтондо хабаадажа, үнинэйшье ерээгүй, манай энэ түсэл табихадаа минии лэ мүрөөдэл байһан, наһатай томо-томо нэрэ солотой зүжэгшэдөө лэ баһал асаржа, нүхэдтэйнь уулзуулха хэрэгтэй. Тиигээд лэ баһа энэ Монгол драмын театрай томо-томо зүжэгшэд, асар томо одод баһал хүлеэн байна. Нүхэдтэеэ, найзанартаяа уулзажа, бэе бэеынгээ наада тоглолтые харахал баһа һонирхолтой лэ гэжэ би һанаад лэ, баһал аханараа лэ асарха һанаан байна лэ даа. Мүнөө одоо иигээд дэлхэй ниитээр одоо ханяада хамшагтай байгаад, 2 жэл гаран иигээд урлаг, уран сайханай, олон ниитын үйлэ ажаллагаа одоо иимэ хоригтой байгаа шуу даа, тиимэ. Энэмнай дүүржэ, одоо энэ дүүрээ, энхэ саг ерээ гэжэ одоо үзөөд, одоо хоёр одоо Буряад-Монголой мэргэжэлэй урлагай театрай, драмын одоо Буряад театр наашаа айлшалжа наадахаа байна гэжэ ойлгохоор байна. Энэ наадамнай ганса Улаан-Баатар хотодо болоод дүүрэхэ гү, али хүдөө орон нютагта ябаха гүт, түсэбнэй? Энэ ерэхэ 10 һарада ерэхэдээ гансал Улаан-Баатартаа тоглолтонуудые харуулаад, тиигээд бусахабди. Юундэб гэхэдэ, баһа түсэлнай олон, жэл дүүрэхэеэ байна. Баһал олон-олон Москвада урилгатайбди фестивальда ошохо, Хабаровскда ошохо фестивальда. Баһал тэрэ саг хугасаамнай богони байна. Тиигээд минии бодоод үзэхэдэ, иигэжэ аялан тоглолтоёо һайн хээд лэ, нүгөө жэл бурханай харалтаар энэ тахал үбшэмнай үгы болохо гэжэ найдагдана. Тиигээд лэ олон жэл таһалангүйгөөр лэ ерэжэл байха, хүдөөгүүр ябахал түсэлнүүд байна. Анха одоо 90 жэлэй түрүүшээр урда тээ маршал Чойбалсанай урилгаар Монголдо ерэжэ байгаа байна. Одоо 90 жэлэй һүүлээр дахяад одоо Монголдо ерэжэ наадахада, баһа нэгэ түүхэн юм болжо байна гээшэл даа. Энэмнай баһа 90 жэл гээшэмнай одоо тэгшэ тохёожо байна гэдэгээрээ баһа онсологтой байна. А тиигээд эндэ наадагдаха, тоглогдохо зүжэгнүүдһээ тобшо хэлэхэ. Ямар-ямар зүжэгнүүд? Шэнэ загварай зүжэгүүд ерэхэ, тиигэбэшье хуушан урданай манай Алтан абдарһаа гэжэ, «Үлеэн басагад» гээд, 20 гаран жэл манай тайзанһаа буудаггүй, гайхалтай, хүнүүд ерээд лэ, үдэртөөшье табижа байгаа һаа, тэрэ зүжэгтэ ерээд лэ байдаг. Һонин. Ехэ хүнэй хараса дура татадаг ехэ һонин зүжэг. Тэрэнһээ гадна шэнэ загварай зүжэгүүд, тэрэ манай Росси гүрэнэй, Орос холбооной томо-томо урилдаанда диилэжэ гараһан, шүүгшэдһээ баһа ехэ магтаалда ороһон томо зүжэгүүдые асархабди. Тэрэнэй хоорондо «Солонгос 03» гэжэ зүжэг байна. Тиихэдэ бүхэ дэлхэйн классигуудай Гольдониин, Ионескын хоёр зүжэг ерэхэ байна. Залуу найруулагшадтайбди, Олег Юмов, Сойжин Жамбалова гэжэ хоёр бэрхэ, ехэл урмашажа тэдэниие харадагбди. Тиигээд тэдэнэй табиһан зүжэгүүд лэ бүгэдэ томо-томо фестивальнуудта диилээд лэ гарадаг. Тиигээд манай уран һайханай ударидагша Саян Жамбаловай ехэ һонин зүжэг, уһан дээрэхи сэрэгэй тухай нэгэ баатаршалга гаргаһан, тиимэ нэгэ арбаад жэлэй саада тээ тиимэ нэгэ ушар болоһон байна, тэрэниие баһа асарха һанаатайбди. За, иимэ томо-томо одоо уран бүтээлүүд, зүжэгүүд ерэжэ, Соёлой түб үргөөнэй тайзан дээрэ үзэгшэ олоной хүртээл болохоёо байна. Энэ һайхан одоо Буряад театрай үдэрлиг одоо болохын үйлэ ажаллагаандатнай тон ехэ амжалта хүсэе. Дараа дахин баяр золтой уулзалдая. За. Хүндэтэ манай харагшад, мүнөөдэр Буряад аялгаар бэлдэжэ хүргэдэг дамжуулгамнай эндэ хүрөөд дүүрэжэ байна. Удаахи дамжуулгын сагта дахин уулзалдая.